Күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд көдлҗәхнь Чимдә Наталья. Министрмүдин кабинетин һардач сүүр давулв. Энүнә йовудт келн-улсин «Әәмшг уга сән чинртә хаалһс» төсвин, «Региона, бәәрн хаалһин сеть» төсв күцәлһнә сурвр хәләгдв. 2023-гч җил таңһчин хаалһар 15 объектмудт ясвр кеҗ, ут тоодан 140 дуунас үлү хаалһ ясгдхмн. Тер дунд Садовая — Кануково — Салын, Тугтун — Котельниково болн Элст — Ремонтная хойр объектар урдаснь орсн мөңгәр көдлмш давулгдхмн. Дәкәд болхла, давҗах җил бәәх некврлә ирлцүлҗ, Элст балһсна агломерацд ут тоодан 20 һар дууна хаалһ, 16 объектмуд бәәрн автозамд, тер тоод уттан 360,5 метр нәәмн тагтд бәәх хаалһ энүнд орна. Өдгә цагт Элстд эдлврт хойр объектмуд Шахматная болн Шапшукова уульнцар орв. Региона автохаалһд һурвн объектмуд эдлврт орхдан белн бәәнә. Эннь Яшкуль — Комсомольский — Артезиан, Городовиковск — Тахта хаалһсин хойр участкс болҗана. Хальмгт царцаха хорха сөрлһнә көдлмш цааранднь давулгдҗана. Хальмгин селәнә эдл-ахун министерствин болн Ик-Бурла РМО-н администрацин эрдмчнр царцаха хурсн 500 үлү гектар һазрт долан то һазр деер көдлдг техник олзлҗ царцаха уга келһнә көдлмш кев. Эн өдрмүдт эн көдлмш цааранднь давулгдхмн. Дәкәд болхла, химическ эд-бод кедг көдлмш эргндк йиртмҗд харш икәр күргшго гиҗ тәвгдсн некврлә ирлцүлҗ давулгдҗана. Урдаснь кесн то-дигәр царцаха меҗә хаҗуд бәәх регионмудас нисҗ ирв. Урһцд, малын идшлдг һазрт болн селәнә тәрә тәрдг һазрт харш күргсн уга. Хальмгин селәнә эдл-ахун министерствд урдк кевәр царцаха хорха сөрлһнә сурврмудар оньдин телефон көдлнә. Царцаха хурсн һазрин тускар 7 927 283-13-32 телефона тооһар зәңглҗ сүв-селвг авч болҗана. СФР-ин региона әңг родовой сертификат зураһар эн җилин эклцәс авн Хальмгин эмнлһнә учрежденьсүр 13 сай шаху арслң мөңг илгәв. Эн мөңгәр 2000 һар күүкд улс болн бичкдүд эмчин таал авв. 6,5 сай арслң мөңгн күүкд һарһснд йовулсн мөңгн болв. Эннь 1094 нилхс. Саата цагин кемд эмчин дөң 1168 күүкд улс 4,5 сай шаху мөңгнә эмчин дөң авв. 2 сай шаху арслң мөңгн нилхсин түрүн җилин профилактическ хәләврт йилһгдв. Эн сертификатар саата күүкд күн үрән һарһх, саата цагтан болн хөөннь эмчин хәләврт бәәх эмчин учреждень шүүҗ авч чадҗана. Электронн сертификатыг күүкд күн түрүн болҗ эмчүр ирсн цагла бүрдәнә. Энүг болхла бичкдүд төрдг герт, эс гиҗ бичкн профилактическ хәләврт бәәх бичкдүдин поликлиникт бүрдәҗ болхмн. Талданар келхлә, күүкд күүнд эврән сертификат үзүлх керг уга гиҗ Хальмгин социальн көрң тодлҗана. «Исследуй, твори, побеждай». Элстд «Теегин одн» Хальмгин бичкдүдин болн баһчудын билг йилһҗ, дөңнҗ делгрүлдг региона цутхлңгин түрүн эрчмтә селгән эклв. Эрчмтин зураһар ботаникин, биологин, химин, естественн номин медрл, арһ бүрдәгдхмн. Хөөннь көвүд-күүкд физикин, альтернативн энергетикин сурһулин зурасла таньлдхмн. Селгәнә йовудт Элстин болн района муниципальн негдлцсин сурһулин учрежденьсин 120 сурһульчнр орлцхмн. 12 өдрмүдин эргцд баһчуд шүүҗ шалһлһна ухан-тоолвр, социальн эрдм, үүдәлтин болн хәрлцә делгрүллһнә арһ дасхмн. Әрәсән федеральн эмчин биологин агентствин хамцу отряд Хальмгин бичкдүдиг дәкәд нег шинҗлхмн. Эмчнр ноха сарин 21-лә ирҗ, цөөкн хонгудын эргцд таңһчин 70 бичкдүд хәләхмн. Түрүнд эмчнр оньган тоод бәәх, эс гиҗ шулун эмчин дөң күләҗәх бичкдүдт тусхахмн. Эмчнрлә харһхин төлә эмнлһ авчах эмчәс, эс гиҗ участкин педиатрас цаас авч ирх кергтә. Һаха сарин 10 күртл онлайн кевәр йовдг радиотелефона залмчт дууһан өгч болҗана. Өдгә цагт Хальмгт дууһан 724 күн өгв. «Госуслуги» порталд болн Әрәсән почтд Приютн района Нарта поселкин, Целинн района Бургуста, Үстин района Чомпот, Яшкулин Хар Толһа, Көтчнрә района Тугтун, Октябрьск района Мирн зурһан поселксин төлә дууһан өгч болҗана. Ода сүл зәңг. «Бамб цецг» команд Хальмгин Толһачин кубок авв. Яшкулин футболистнр хойр җил дарани диилвр бәрҗәнә. Сүл матч Элстин «Юность» стадионд Яшкулин «Бамб цецг» болн Целинн района «Булгун» командс хоорнд давв. Дурта командсин наад хәләхәр таңһчин кесг зун әмтн хурв. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгд келгдҗәнә. Өдр халун болв чигн, сүл наадн болв. Энд тогтсн нәәҗнрин седкл-ухан болн спортд өгсн седкл кесг таалмҗта сана үүдәв. Футболын талвңд Яшкулин района «Бамб цецг» болн Целинн района «Булгун» командс һарв. 3:0 тооһар Яшкулин футболистнр диилвр бәрҗ, кубок бийдән үлдәв. Давсн җил Яшкулин футболистнр иим тооһар Лаганя «Улан Залата» команд диилсиг тодлх кергтә. Кубок авсн деерән футболистнр һол мөрә 150 миңһн арслң мөңгнә сертификат бас авв. Целинн района «Булгун» футболын команд хойрдгч орм эзлҗ, 100 миңһн арслң мөңгнә сертификатар ачлгдв. Футболистнрин келсәр, түрүн минутас авн наадн амр биш болв. Мадла наадсн команд сән билә, тиигәд энүг аш то үзүлв гиҗ эдн келв. Футболистнрин наад хәләҗ, эднлә спортын байр хувалцхар таңһчин кесг зун әмтн ирв. Эднә кесгтнь футбол бичкн цагас авн дуран өгсн спорт болҗана. Хальмгин футболын федерацин президент Аюка Хасиков наадачнрт ханлт өргҗ йөрәв. Эврә үгдән тренермүдин болн сурһмҗлачнрин күнд көдлмш темдглв. Хальмгт футбол цааранднь делгрҗ, шин үйин спортсменмүд өсч йовна. Наадн баһчудт эврә дассан делгрүлҗ, тактик медҗ, хамцу командын урмд делгрүлх арһ өгнә. Чимдә Натали, Аҗин Светлана, Сонҗуран Борис, «Таңһчин өдр». Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.